Ñukami kapani Rafael Pérez Anrango, kay Tunibamba llaktakumanta, kay Cotacachi llaktamanmi sakiripan. Ñukami shuyu katinata alikachik kapashkani. Imapash raymikunapi tiyakpi, sawarikuna, wawa shutichikuna tiyakpi, sumak kuyaylla ñukanchik runa llaktakunapi tiyan. Chayka shinakukunapimi shuyushpa shamushkani. 35 watata ña kay shuyupika shina llankashpa shamukushkani. Kallaripika shuk uchilla kay shuyu antakutami rantishkani. Chayka kay kimiriyalla llaktapi kawsak mashikunaka ñukakutapash llukchiway, ñukakutapash llukchiway nishpa, ñukanchik rantishunllami nishpa, paykunaka shina rantishpa kallariwarka. Chay llaktamanta kipaka ña kanllaman ña shukta shukta mashikunapash shina riksi hapirka, ashtawan mirashpa, mirashpa katirka, ashtawanka kay shuyuta rantinapish tukurkani, alli shuyuta llukchitapacha. Chayta kipaman rantishpa, chaywan ashtawan mashikunataka mirachipashkanimi. Chay shuyukunata rurankapaka kallaripika ñukamantallata yachakuna tukurkani. Ari, maykan kay shuyuta hatukkuna kashnami, shina hapichina, shinami kana nishpa rikuchishkami kan. Ñawpa pachapika chay shina suni rollo nishka tiyan kariyan. Chayka mana utska tukurin kariyan, killapiman tukurin kariyan. Kipallakunapika kay ña digital nishkaman ña yaykupashkani. Chayka kay digitalman yaykushpaka ña ashtawan amullayman llankanayman urmashka kan. Chayka shinapi llankashpa katimukupashkani. Kay Fundación Wichana nishkamantami mashi mama urku Deborah May, pay riksiwashpami mañayta rurawaparka. Ashtawankari tayta mamakunata tapuchikunata rurapachun, paykunapa kawsay hawa, shinallata shuyukunatapash shuyushpa kapachun. Kay Cotacachi runa llaktakunapira kallarirkanchik shuk 10 tayta mamakunawan. Chayka nishpalla, 10 tayta mamakunamantaka, wakin tayta mamakunaka kay mishukunawan llakichi tukushka kawsashkamanta, imashina kishpirina ñanta maskashkamantami paykunaka rimarka. Wakin warmi mamakunaka parlashkami kan, haciendawan imashnalla llakichi tukushpa kawsashkamanta, ñankunata llukchishkakunamanta, shinallata kay Cotacachi runa llaktakunapa hatun tantanakuyta imashnalla chay llaki kawsaymanta kishpirinkapa wiñachishkakunamantami riksichishka kapan. Kutin shinallata shuk taytakuka kay Turucumanta nishpaka mashi Rafael Guaninango. Payka Quito llaktapi kawsashka uchilla kashpa. Akchakutapish muchushka, mishu churakunawan, mishu rimanawan, mishu mikunawan, mishu kashka tukuywan. Runapa kawsaytaka ña mana yachak, kunkashka. Payka Quitomanta kay Turucupi tantanakushka, takikkunawan tantanakushpaka, payka ña maymanta rikushka kan mutsurita ñukanchik shimita rimanata, ñukanchik takita shinanata, shinallata ñukanchik churakunata churakunata, akchakutapish sunita wiñachinamanta, chaykunamanta payka riksichikushka kapan. Kay Fundación Wichanapa yuyayka kanmi shuk kamuta shinanata, kimsa shimipi, shuyukunatapish chayllapita churashpa, chaykunata ushashpaka ña kay hatun yachakuna wasikunaman riksichishpa kankapa, colegio ninchik, universidad ninchik, chaykunaman riksichina munaykunata charin. Shinallata ñukanchik ayllu runa llaktakunapipash chay kamukunataka riksichina munaykunata charin. Kunan wamprakuna, shinallata shamuykuna, shamuy wamprakunapash, kuytsakunapash chayta riksishpa ñukanchik runakunapa kawsayta sinchiyachishpa katichun, ama chinkachichun.